Voizan hin thu poimaw tak el ei inchuk tlang nawk ding a na. A hmasan Pathien thu lo ngaithla ei tih. Chu thu chu chatuon le suon um chena inthawka thuruk inthup kha a nih. Thuruk hin chu a mi thienghlimhai kuoma inlangtirin a um ta. Thuruk puong suok, thu inthup hretu hang ni ve hrim hrim khom hi an hoi ti ro khawvela hin. Hril thak naw ro an tihai dam hi hang hril la chu inhoi ei ti ve khawp el. Isai bung 49 lo ngaithla nawk ei ta. Ral lakhai chu mi hrat taka inthawka lak peka umin, mi felhai, salhai chu sansuokin an um ding am a ni? Nisienlakhom Lalpa chun hieng ang hin a ti. Mi hrat tak salhai meu khom lak pekin um an ta. Mi ṭium ral lakhai chu sansuokin um an tih. Nangma dotu chu ka do ding a ni si a. I nauhai khom ka sandam ding a nih. A thu ei tiem hai ei renga chan Lalpan mal mi sawm pek raw se. Kairo khawpui, Aigupta khawpui, Kairo-a khun kan zuk fe a. Kan naupang laiin, tinamin kan lo inchuk tak hlak a, kan lo ngaithlak hlak a. Hieng ang Kairo khawpui chanchinhai hi a takin ka zu hmu ve ta hlawl el a. Mak ka ti khawp el. Pathien lunginsietna zara kan thu hriet hlak chu. Tien laiin Aigupta ram hi sal zawrna hmunpui a lo ni a, Kairo khawpui khu. Chu sal zawrna hmunpui Kairo-a chun kan zuk cham a, hmun poimaw tak takhai kan zuk fang a, ka lungrila ka chin laia ka lo hriet ta hlak sal zawrna lai kha hmu ka chak em em a nih. Tien lai chun sal an ti a, hi hi in hung hmu thei am aw? Suok dinga an man sal hieng ang hin an khit khawm thup a. Salhai hi an suk rimsa em em a. An nuom le an vuok a, an nuom le bu an fak tir a, an nuom le an innghei tir a. An vuok hlum khawmin thubuoi a um ve naw a. Sal ni kha a rapthlak em em el a nih. Sinrim um tinreng an inthaw tir a. An thaw ṭha naw deu a, an hriet le a puhaiin dit tawkin an hlap hlak a. An khup khawng zing a, khieng ang khin. Amiruokchu a tawi zawngin hril ei lei ta. America ram khom tien, tu hmain khang ang mi dum ei ti ang kha sal le suoka an lo hmang hlak a. Nisienlakhom Abraham Lincoln-a khan sal, suok, khang anga inawpbetna dan kha ṭha naw a ti taluo a, a lo insuo zalen ta ti ei hriet a nih. Sala inthawka an hang suok, an hang hlim em em kha lekhabu ziektuhai chun mihriem ṭawnga ziek thiem ni naw ning a tih an ti a. Khang laia sal suokhai le sal nina um ta lova Abraham Lincoln-in suok a hang suo zalen ta an ti hi a hang ti hi a nih. Awle, chu neka rapthlak lem chun Evi le Adam hai hnawt suok an ni khan. Hi khawvela Setana sal tang, suol bawi, ringvai tia inbuk ei lo ni ta a. Inti kawng khawmin mani insansuok thei ta lo. Ei thil ṭha thaw lei khawmin insansuok thei ta lo. Dan ei zawm ṭhat lei khawmin ṭha thei ta nawhai le suok thei ta nawhai ei ni laiin, Pathienin ral lakhai chu mi hrat tak kuta inthawkin sansuokin an um di'm tina chu a hung indon ta a. Dawn e tiin hung indon ta a. Hi thu ka ngaituo hin ropui ka ti hlak a nih. Exodus bung 6 chang 6 ei tiem chun, Lalpa ka na, Aigupta mihai rik phurna hnuoia inthawkin la suok ka ti cheu a. An sal in nina chu sukbo pek ka ti cheu a. Ban pharin, rorelna nasa tak le sansuok ka ti cheu, tiin Pathienin a hril a. Hi Evi le Adama thla ei nina inthawka suol bawi, sal tang ei nina inthawkin sansuok ei nina ding hi. Thuthlung Hluia khan a hlimthlain, practical ni sien, a drama-in Aigupta rawihai suoka inthawka Kalhlen Kut, beramte thisen, thisena sansuokna sin a lo thaw ta a nih. Chu chu Nisan ni 14 nia a ni a. Chun Mika bung 6 chang 4-a khan, Aigupta rama inthawk chun ka ṭhuoi suok cheu a, suoka inthawkin ka tlan cheu kha, a ti a. Hi taka tlan suok ti hi redeem, inchawk kir nawk tina a nih. Tlan hang ti chu. Tienlai khan an ta an ni tawh ni sien la khawm ieng emaw ni leiin ta a ni nawk ta naw a. A ta a ni nawk theina dingin an chawk kir nawk ti kha redeem tina chu a nih. Chuleiin vawizana ei thu inchuk ding hi tlanna, inchawk kir nawkna, redemption chungchang a ni ding a na. Evi le Adam hai kha ei inchuk ta ang khan Eden huon a inthoka hnawt suok an ni khan Setan thu hnuoia suok le sal an lo ni ta a. Mi ngamtu ngeiin chu ngei chun suoka a siem hlak ti ang khan Setan khan a ngam tak tlat leiin sala suoka an lo tang ta a. An thlahai po po khom kha vawisun ni chenin suoka zawr ta ei lo nih. Tirko Paula chun Rom bung 7 chang 14-a, dan chu thlarau tieng thil a ni ti ei hriet si a. Kei ruok chu tisa tienga mi suol hnuoia zawr ta hnung ka nih. Nang le kei khom hi tisa tieng mi suoka zawr ta ei ni a. Ei nu le pa hmasa tak Evi le Adam hai leiin suol bawia ei lo intang ta a. Chutaka inthoka tlan suok nawkna chanchin chu redemption, tlanna ei ti chu a lo ni ta a. Chu chu Leviticus tienga khan Pathienin hi tlanna famkim dan ding hi a lo inchuktir lawk a. I unau chu hung pasiein, a ram ṭhenkhat lo zawr sien la, a laibung bul takin a unauvin a zawr chu a hung intlan ding a nih, ti hi a lo inchuktir a nih. Mi retheihai khan an ram dam an zawr a, an nei kir nawk thei el si naw a, an pasiet leiin. Nisienlakhom a laibung unau bul takin a hung tlan pek ding a nih tiin ram nei kir nawkna a hung siem pek a nih. Hi Isu Krista hmanga Pathienin tlanna a mi hung siem pek ding khom hi mihriemhai rau rau a mi hung tlan suokna ni lovin, a tira Pathienin mihriemhai ta dinga chengna dinga a pek hi khawvel leilung, hi an ram, Setana khuo le tui lo ni po pohai khom a renga nei kir nawkna a kawk nghal ta a. Chutaka ei u reng ei laibung hnai taka inthok chun Isu Krista hi a mi lo pek ta a nih. Pathien chu inpakin um raw se. Einin ei lo tlan suok thei ta naw hi khawvel a hnuoi lung chawpin Adama thlahai chu ei lo bohmang ta a. Chutaka mi tlan ding chun tlanna man kha a to em em el a. Hi khawvel leilung po po le boruok atmosphere, a sunga cheng po pohai le Lalpa siem Lalpa ta dan ang taka inchawk kir nawk a ni naw chun nei kir nawk thei a ni naw a. Dan ang taka tlan kir nawk, inchawk kir nawk a ngai a nih. Hi khawvel hung san suok nawk ding le Setana ral lak, a ral lakhai hung san suok nawk dingin Isu Krista a hung khan Setana chun iengkim kha a hriet thiem vawng a. Isu chu khawvel ram hi a hang entir a. Bawkkhawpin chibai mi buk el rawh. Chuongchun hi ram po po hi pe vawng ka che, ka kuoma pek a ni ta si a, a ti. Nisienlakhom Lal Isun, i Pathien chibai buk la, ama rawng chau bawl rawh, ti ziek a nih tiin a dawn a. Setan thu hnuoia khan hang kun vei sien la chu chibai bukin ama Isu khom kha Setana bawia a tang hlen ding a nih. Chuong anga hi ram lak let nawk hi a tum naw a. Chuleiin chun thisen suok lovin suol ngaidamna reng reng a um naw ti dan, dan thua a lo um ang khan tlanna man thisen hlu taluo chu hnuoi lung pieng tira inthok khan Pa kuoma hlan dingin, that dingin a lo inhlan fel diem ta a, ruot lawkin a lo um ta a. Chu leilung insieng tira that ta ti chu iem ei ti chun, Pathienin ei angpuin mihriem siem inla a hang ti khan, dit thlang theina neia siem ding an ni leiin, iengtik ni amani chu suol khom an la thlang pal thei a nih ti a hriet lawk a nih. Chuong chu a lo ni chun mihriemhai chu suola lo tlu pal ta sien la, chatuonin a boral nawk el ding a na, tum mawphur tang a ta, ti thua khan mihriemhai siemtu Isu Krista chun, keiman a maw chu phur el ka tih, tiin a taksa chu a lo inhlan diem ta a. Chu chu a nih Thupuong bung 13 chang 8-a, leilung insieng tira that ta Beramte a lo ti a kha. Chu tlanna man a tozie chu hieng hin Sam 49 chang 7-a a lo hril a. Tukhawmin a unau khawm intlan thei naw ni a, Pathien kuoma intlanna pe pek thei naw ni. An nun intlanna chu to tak a na, iengkhawmin man zo ngai naw ni. Lalpa, hi taka tlansa tam tak kan um a, i ta dingin kan hun el naw maw, an ti lai khan, van mihain, Isu Krista chun beram zawngin thlalera ka fe ding. Van lalṭhungpha, angelhai inpak nghawk thei nawna hmun hi ka thlakhla thei ta naw e. Dit taka ka siem Adam le Evi hai, mihriemhai an bohmang sawng nek chun, tiin a hringna an hlan lai khan, van mihai chun, keini lem feng kan ta, keini lem thing kan tih, tiin an lallukhum an hlip thlak a, hringna lal hma chun an sie a. Nisienlakhawm mihriemhai suola tlukna hi an ril taluo a, anni siemtu hringna chau naw chun an chawk suok zo naw ti Isu'n a hril ta a. Beidongna thienghlim tak le an lal an thlir zing lai chun, Pathien anga um khawm chu a thlakhla thei ta naw a, Pathien tluka um khawm chu a thlakhla thei ta naw a. A pathienna popo, a ropuinahai popo chu hlipin, a lallukhum chu hlipin, a lalṭhungphahai maksanin hi hnuoi rinum taka hin hung ta a ti ei hril a ni kha. Chuongchun Luka bung 4 chang 16-a Lal Isu'n, khawvela a hung khan chanchin ṭha hi hieng ang hin a hung puong nghal a. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dinga hriek a mi nal leiin, ama chu lungril nahai sukdam ding le, salhai kuoma suokna thu dam, mitdelhai kuoma mitvar nei nawkna thu hril ding dam, suknawmna tuortuhai insuoktirna ding dam, a mi tir a nih, a ti. Hi khawvela Setan saltang suoka a lo siem ta, nasa taka a lo sawisak ta, pieng tira mitdelhai, kebaihai le ṭawng thei nawhai, pharhai dam, thla em invethai, phungzawl ei tihai dam kha, Setan lo sawisakhai chu a hung sukdam ta a. Phar dam a sukthienghlim a, zenghai dam chu kein an lawntir a. Chuongchun ei hril tak ang khan, Setan a sal intanghai le suoka a lo siem ta popohai kuoma, Pathien chu hmangaina a sie, Pathien a ni zie tar suok dingin, Pa nungchang ziepui hung puong suok dingin, Isu Krista chu mihriema a hung inchang a. Kum 3 le chanve zet rawng a bawl hnungin Gethsemane huona a tira, Pain, mi suolhai popo maw chu i phur ding a nih, tia a lo intiemkamna ngeiin, Olive huona chun, ei renga suolna popo chu Lalpan a chunga a nghat ta, a ti. Isai bung 53-a a tho zo ta naw a ni kha. Chuongchun cross-a hemdein a um a. Ti le tik, zani zan khan ei hril ta khang ting chu fe thui naw ngai ta. Gethsemane huona ei suol popo a phur chu cross-a ting tlak a ngai ta a. Cross-a hemde a ni hnungin a ruong chu indawi takin an lak thlak a. Thlana lungker kuoka an van zal ta a ni kha. Ei suolna popo chu thi chilin thlana an phum a, lung lien takin an khar hnan ta a. Chu chun Rom sipaihai chu Setana chun an vengtir ta a. Zani zana hung nawhai ta dingin tlawm hang hril nawn nawk ka ta, kan pam deu a. Isu Krista cross-a a hang thi char el khan Setana bau chu an chip ta a. Iengkhawm hril thei a nei naw a. Hmaan Pathien chu hmangaina nei lo nunrawng angin a lo hril ta a. Nisienlakhawm Calvary cross-a Pathien Naupa thina chun, Pathien hin mihriemhai hi a lo va hmangai de ti chu universe hmaa to tawkin a hung puong suok ta a. Setan khel hril popo kha hung dawn thlak vawng a, to tawkin an zak taluo ta, Setan chu an thin ta a. Pathien ram chu a neitu dik tak kuoma pek kir nawk dingin tlanna man chu pek a ni ta ti a hriet a. A sase a chan ding a nih ti a hriet a, a beidong a nih. Amiruokchu a thaw thei um sun chu, khang Rom sipaihai fuipawr a, a thlan invengtir a, tho nawk ta naw reng reng dinga siem kha a tum tlat a nih. Chuongchun hi Isu Krista zalna thlan vengtuhai kuoma khan hmu thei lo, mit lawnga hmu thei si lovin, Setan le ramhuoi suolhai chu an fu khup el a nih. Diriem takin Isu Krista chu kan ngam ta annawm, thi dei an ta nawm, a tho nawk ta naw ding reng reng a nih tiin diriem tak le nuisaw takin thlan chu an lo veng a nih. Amiruokchu Pathien chatuon remruot, thonawkna zingkar darkar hung tlung ding kha nghakhla takin vanlaizawla vantirkohai chun an lo thlir ṭhup a. Vana an inpak nghawk ngai lo, an general ropui, hi khawvela suol le ṭha indona fe ta, rallakhai sansuok dinga hi khawvela thina tuortu a kha, thina hnen tho nawk ngei a tih beiseina le an lo thlir zing laiin, Setan ngei khawm chun dirim takin a tho nawk ngai naw ding a nih tiin a vantirkohai chu a lo fuipor mek laiin, Isu Krista chu thina hnein thlan a inthawkin tuk thumnia hung tho dawk nawk ta a. Zingkar var ṭina vantirko chu hung ṭumin thlan lung chu hung namsan ta a. A var zie chu kawlphe ang el a nih a tih. Vengtu chu thi ang elin hnuoia an inthin a, an tlu a. Thlan lung chu a hung inlumsan a. Hin naupa hung tho rawh, i Pan a ko che, a hang ti char chun, Isu Krista chu a inna thlan a inthawk chun chatuona thi nawk ngai ta lo dingin a hung tho dawk ta a. Hallelujah. Chun Bible chun chu Isu Krista chu ei suolna leiin mantirin a um a, thiem ei chang theina dingin keithoin a um bawk a, a lo ti a. Hi thonawkna zing darkar var mawi tak a hung tlung hin, thlan thim po pohai chu Isu Krista hmel chun a hung sun var ta a. A hmel nisa neka var mawi lem chun, hang lai Golgotha thlan thim po pohai chu a hung sun var ta a. Chutaka thlan a inthawka hung suok nawk lai chun, Setan le a rawihai chu ṭi leiin bak lekin an tlan hmang ta a. E khai, Isu Krista hi a tlawm ta am a ni, ei sawn ngawt a, thina hnein a hung tho nawk ta si a, tiin ṭi em emin ramhuoihai chu an vung hmang zo a. Thlan vengtu Rom sipaihai khawm thi ang elin hnuoia an inlet a. Chu char le Isu Krista chun a ban chu van tieng a phar ta a. Nghakhla taka ama lo thlirtu angel tiem seng nawhai, thina hnea a thonawkna darkar nghakhla taka lo thlirtuhai kuoma chun, lawm ro, beram ka hmu nawk ta. Adam sunghai chu thina ka hne pek ta a. Tlanna ruohman chu hlenin a um ta. Eden kawtkhar chu ka hawng pek ta a. Thina thlan thim chu ka hne pek ta e, ti thu a hang puong lai chun, vantirko tiem seng lo a pawl ruolhai chun chung tieng a inthawkin, Hallelujah, Lalpan a hmu nawk ta. Hallelujah, Lalpan a hmu nawk ta, tiin an lo sawn a. An lo khek ṭhup ṭhup el a. Isu Krista thina hnea thlan a inthawka hung tho nawk hin, Adam sunghai po po ta dingin, a ring nuom taphawthai ta dingin, inphalam thak lovin, Pathien Paradis-a hringna thing fak nawk theina a hung inhawng ta a nih. Hallelujah! Chu chu vana angel tiem seng nawhai chun an lo lawm a, Hallelujah! An lo ti a. Hi thu hi tirko Paula chun hieng hin a lo hril a nih. Chu Isu chu ei suolna leiin inmantirin a um a. Thiem ei changna dingin keithoin a um bawk a. Cross-a a thina kha Pathienin ei thina a mi puong pek ta a. Ei suolna po pohai chu Krista lu chunga chun innghatin a um ta a. Chu chu a thipui ta a. Chu chu thlan a lutpuiin, chu chun suol ṭhang lovin thlan a inthawkin a hung tho nawk ta a. Hi thonawkna nun thar hi Lalpan nang le kei nun thara a mi lo puong pek ta a. Evi le Adamhai sal an ni a, Eden huona inthawka hnawt suok an ni khan, mei kawlhnam virtu le cherubhan nunna thing Eden kawtkhar chu an veng ta a. Iengtin khawm an paltlang nawk ta naw ding a nih. Amiruokchu hi Isu Krista cross-a a thina le thina hnea thonawkna zara hin, a ring nuom phawthai le a ring ngam taphawthai ta dingin, hi Paradis huon lut nawk theina hi ei lo nei nawk ta a nih. Hallelujah! Hi hi chanchin ṭha chu a nih. Awle, hi Isu Krista thina hnea zingkara hung tho nawkna chun, Marin them a tum a, nisienlakhawm them a la nuom ri nawh. Tu chenin Pa kuoma ka la fe hri nawh. Ka inhlanna hi Pain a pawm phawt a ngai annawm, tiin vana hang inlang zok a ṭul a. Chutaka vana hang inlang zok lai chun, thlana inthawka a ruola hung tho nawk mi thienghlimhai le chun van khawpuia chun sumin a chawi tung a. Aw nangni kul kawtpuihai, in lu chung kha indawm sang ro, nangni kawtkhar hlunhai, indawm sang ro, chuongchun ropuina Lal hi a hung lut ding a nih, tiin ama sawm tungtu angel ruolhai le mi thienghlim thi tahai, taksa tam tak keitho nawkhai le chun ropui takin thina hnein an fe kai ta a. Ama ropui dan ding zie angin kawtsuoa mihai chun, tum a na ropuina Lal chu, tiin an lo indawn a. Hi laia ama sawmtu vantirko ruolhai chun, Sipaihai Lalpa, indona hnetu, ama ngei hi ropuina Lalpa chu a nih. Aw kul kawtkharhai, in lu chung kha dawm sang ro, nangni kawtkhar hlunhai, indawm sang ro khai, ropuina Lalpa chu hung lut ding a nih, tiin an lo lawm mup mup el a nih. Hi thonawkna zing var mawi tak ela hin Setan le a rawihai chu inzak takin an um a. Isu Krista chu hmangaina nei naw Pathien nunrawng angin khawvel universe hma lo thedar ta sienla khawm, misuolhai ta dingin Pathien Naupa chun a hringna an hlan ta a. Thina pawa thina rapthlak tak el chu a lo tuor ta a. Chu thina hne chun a tho nawk ta a. An suolna popohai chu ngaidam a lo ni a. Chu suol ngaidamna ring nuom taphawthai ta dingin a thlawnin sandamna lampui chu hawng a nih ti a hang hriet khan, Setan chu a beidawng ta a. Ka sa se, ka chan ta. Hi khawvel hi a neitu indik tak kuoma pek kir nawk dingin a man chu inhlan a lo ni ta a. Iengtin am thaw tang ka ta, a ti. Peter chun hieng hin a lo hril ve a. Peter lekhathawn pakhatna bung 1 chang 3-a chun, ei Lalpa Isu Krista Pa le Pathien chu inpakin um raw se. Ama chun a zangaina nasa tak angin mithi laia inthoka Isu Krista tho nawkna leiin beiseina hring nei hmu dingin a mi nei nawk a. Lalpa chu inpakin um raw se. Hi Isu Krista thina le tho nawkna lei chau hin beiseina hring ei lo nei nawk ta. Ei Sabbath ser lei a ni naw ding a nih. Sawma pakhat ei pekna lei dam a ni naw ding. Sunday School ei kai kim lei khawm a ni naw ding. Zing ṭawngṭai inkhawm ei fe taimak lei khawm a ni naw ding. Isu Krista thina le a tho nawkna lei chauvin a thisenin ei suolhai mi sawp fai pek a. Beiseina hring hmu dingin a mi hring nawk a. Beiseina kawtkhar chun hawng pek nawk an ta. Hallelujah! Hi lai hin tirko Paula chun a lo hril a, Galatia bung 3 chang 13-a chun, Krista chu ei aia ṭawngsie phur chu lo niin, dan ṭawngsie a inthok chun a mi tlan suok ta a. Thinga khai kang taphawt chu ṭawngsie phur a nih ti ziek a ni si a. Danin thi dinga thiem a mi changtir nawna popo chu Isu Krista lu chunga nghatin a lo um a. Calvary Cross-a khan Pa lungsenna no chu far khat khawm bang um lovin a dawn fai vawng ta a. Chu chu Cross-a thi chin thlana maksanin thina hnen a lo tho nawk ta a. Chu hringna thar chu ama ring nuomhai le ring ngam taphawthai ta dingin ei aia inthawina hring ni dingin a hang hlan ta a. Chumi zara chun ringna leiin a thlawnin misuolhaiin thiem changna ei lo dawng ve ta a. Krista zara mi fela puong ei lo ni ta a. Hallelujah! Hi thu hi kum 2000 zet puong a lo ni tak hnungin, hriethiem loin, suok amanih ei lo insawn a, bawi sin le sal sin le rinum takin chu suol rawng ei lo la bawl rawp hlak. Amiruokchu hi sandamna chanchin ṭha hi Pathienin khawvel kuoma mi hriettir a nuom a nih. Galatia bung 5 chang 1-a chun, zalen dingin Krista chun a mi suoktir kha. Chuongchun ngir det inla, suok ringkawla chun intang nawn nawk ta naw ro. Isu Krista insuoktir ei ni, eini insuoktir tieng a ni nawh. Krista'n a mi suoktir ta a. Suol bawi ringvai inṭhunghai kuoma khan ni var mawi hung suok ta a. Pilei thim chu hung sun var ta a. Chuleiin vawisun hin Isu Krista chun ama ruol bawka mi kei thovin, van hmunahai ama kuom ngeia min ṭhungtir ta a, va ropui de. Misuol tiin khawvel chun a mi la thlir zing. Nisienla khawm Isu Krista-a Pathienin nang le kei hi mi fela a mi puong a. An suolna le an invetnahai chu hre zing ta nawng ka tih. An ta dingin ka naupa a thi si a lo ti ni chu. Keini ruok chun chu Krista-a Pathienin a mi chinfelna tieng khi ngaituo lovin, keini le keini hi ei lo inthlir a, thil thaw ṭhata sandam ei lo tum a, fel hmasak dam ei lo tum a, theitawpin ṭhang ei lo lak a. Nisienla khawm Pathien chun a Naupa Isu Krista-a thaw a tum a chatuon remruot Efesi bung 3 chang 10 thu hi mi khikhmu a lo nuom lem kha a na. Hi thuruok hi chatuona ta dingin lo inthup ta a. Nisienla khawm tu ruok hin chu a mi thienghlimhai kuoma puong a lo ni ta a tih. Efesi bung 2 chang 1, chang 2-a khan, nangni khawm in bawsiet le in suolhai leia thi in ni lai khan a sukhring cheu a nih chu ngaituo ro. Ei ṭhat hmasak leia ti nun hi a hril ngai nawh. Ei fel hmasak leia ti nun a ni ngai nawh. Pathien mi sandamna reng renga mihriem thil thaw ṭhat a ṭhang naw reng reng. Nangni khawm in bawsiet le in suolna leia thi in ni lai khan, a chieng am? A sukhring cheu a nih. Krista Isu Pathienin a sukhring ta che chu chu ring a ni el ta. Mani a hring lo tum ve kha umzie a um nawh. Chuonghai chun in hma khan hi khawvel dan angin in lo um ta kha. Boruoka thuneina lal, tuta thu awi naw nauhai si chunga sin thaw zingtu thlarau dan ang hin, tisa suola piengsa kha ei lo ni ti a hung hril a. Chang 4 changa han en ei tih. Nisienla khawm Pathien chun lunginsietna hauin hmangaina nasa taka a mi hmangai lei khan, ei bawsietna leia thi ei ni lai ngei khawmin, khawmin Krista ruolin a mi sukhring ve a, lunginsietna a sandam in ni ta. Hallelujah! Krista ruola sukhring ei ni dan hi hrethiem lovin, kum 2000 chung zet hi Chanchin Ṭha hi Pathienin a mi puong suok pek hnungin mani insukhring ei lo tum vek hlak hi a buoithlak a nih. Krista ruola sukhring ei ni a lo ti a. Pathien thu chun ei bawsietnahai popo a mi ngaidam a. Batna lekha thupeka ziek, ei chunga um a mi kalhlaktu chu a thai bo ta si a. Chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a. Chu ngei chu cross-a hemdein a lak hmang ta a, a ti a. Tienlaia Romhai le Greekhai huna khan misuol thiem naw chang, zeltanghai reng reng chu convict an hang ni khan, an intangna pindan sel lu chunga hin lekha ziek an bel hlak a. An tang ding zat le an leibat zat kha an tar hlak a nih. Hi pa hi tuolthat a nih, kum 10 tang a tih ti amanih, cheng nuoi chuti zat chawi ding a la nei, kum 4 a bak ti amanih, an tang ding hun sung, an bat zat kha an ziek hlak a nih. Amiruokchu an sungkhat laibunghai tlantu an nei a, bail suok theitu an nei chun, khang an bat popo kha tlak pek an ni char le khan ngaidam an lo ni a, an tan hun sung kha an tlak ta a. Zela inthawka suok thei a ni ti an inhrietna dingin, chu an tanna kawtkhar chunga lekha intar a chun, pen tuisenin an thai khawkhola hienga X ei ti ang hin, a hnuoia chun Tetelestai ti an ziek hlak a nih. Chu chu a kin ta, pek tlak an ta, paid in full tina a ni a. Chu an bat popo lekha chena an ziek kha an lak thlak ta a, an thai hmang ta a. A hnuoia chun pek tlak pek an ta ti ziek a lo intar ta a. Chu pa chu suok thei an ta ti an tar hlak a nih. Chu an historical background chu Paula hin mitthlaa va hmuin, Isu Krista cross-a a thi char khan a dam sunghai popo suol man bat chu pek tlak a ni ta a. Thina hne a tho nawkna khan an suolna chu a ngaidam ta a. Tuhin chu an suok thei ta a nuom taphawt hai tina a nih. Chu chu ei chunga batna lekha mi dodal hlak thai hmang ta a ti chu a na. Hi Isu Krista thina hi Judahai ta ding chau a ni naw a, Abrahama thlahai ta ding chau khawm a ni naw a. Bible chun Korinth thawmhni bung 5 chang 14-a, Mi popo thi aiin mi pakhat a thi a nih, a ti. Hi hi kei khawmin ka hriet thiem intak khawp el a. Pastor le evangelist speaker hai ta ding chun Pathien hi a thi a nih ka lo ti hlak. Ka ta dingin a thi a nih ti hi ka lo hriet thiem ve ngai nawh. Amiruokchu 1965 December thlaa kei mi suol bik sawna ta ding hin Isu Krista kha a thi a nih ti kha Pathienin fie takin Christmas lai khan a mi hung hmu fie tir ve ta a. Chu Isu Krista ka ta ding cross-a thi ti ka hang hmu char chun ka suolna popo hai kha a phur a nih ti hriet thiemna kha ka hang dawng ve ta a. Ka lawm taluo chu ka ngir dawk a, ka kut ka phar suok ta. Isu Krista kuoma chun hieng ang hin ka ṭawngṭai a. Lalpa, keima leiin maw khang popo kha i lo tuor. Lal le Sandamtu dingin ka pawm ngam ta che, tuta inthawk chun keima ta ding ngeia i lo thi a nih ti ka hriet ta leiin lawmna leiin ka khek dawk ta a. Ka bienga chun mitthli hung tla ta a, kha zan inthawk khan Pathien thu hril theina ka dawng nghal a nih. Lalpa chu inpakin um raw se. Aw le, unau duttakhai, vawizan hin mi popo thi aiin mi pakhat a thi tia hin nang khawm i ṭhang a nih, kei khawm ka ṭhang a nih. Hi Isu Krista thina hi Pathienin ei thina a mi pawm pek ta a. Eini va pawm le pawm naw tieng a ni nawh an ti hai khawm hi a lo dik ve khawp el. Pathienin ei ta dingin Krista hi a mi pek a. Ei pawm hma dei khan ei aia Pathienin Isu Krista hi lo pawm dei ta a. Chu a thina chu ei thina Krista'n a mi ruot pek ta a. Chu taka chun mi fela puong ei lo nih. Tirko Paula chun iengtin am a lo hril, a lo hung pieng thar hnungin, Krista le hemdein ka um ta. Nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ruok chu ka ni ta naw a, Krista chu keimaa a hring lem a nih. Chu thu umzie chu vawizan hin ei hriet thiem ka nuom a. Krista kuoma khan ka piengpui, mihriem hlui, nu le pa inthawka ka sawm suok, hi bawla mizie popo, suol hlawm le ka lo piengna popo chu Krista Isua chun belin a um a. Chu chu Isu Krista chun a lo thipui ta a. Chu tak el chu Judahai khan an hriet thiem thei naw a. Abraham a nauhai kan ni, suok kan ni ve naw, tiin Hebrai an nina, Juda thla an nina, Israel an nina kha an lo suong em em a. Amiruokchu tirko Paula khan Damaska khawpuia varin a sun inthawk khan thiempu kuoma hieng anga zan tina ei thu inchuk ang hi a va inchuk ta a. Lo pieng thar ta a, Bible study a neina inthawk khan. Chu zet chun Krista kuoma hemdein ka um ta. Nisienlakhawm ka hring a nih a ti. Chun tuta ka taksa ka hring hi ringna a hring ka nih. Pathien Naupa, mi lunginsiettu, ka aia inpetu ringna lei chun tuhin Pastor PL Biakchhawna hi Sekhum khuo thirsut Pu Savawma naupa kha a ni ta nawh. Ka piengpui suolna popo kha Isu Krista-a chun phum hmangin a um ta a. Krista chun hemde ei lo ni ta, ei mihriem hlui chu. Nisienlakhawm tu ruok hin chu ei lo hring ta si a. Ei hringna hi chu eini tak ei ni ta naw a. Isu Krista kha thlarauin einia a hung cheng a, chu chun ei nun a hung keiṭhuoi ta a. Hmaa love song sak hlak, nunghak tlangval le khawvel suol le zuola sa hlimpui hlak kha mi a lo pieng thar ta chun, Krista hmangaina thu chau kha a lungrila a hla sak nuom zawnga hai a lo inthlak thleng ta. Chu chu ama Krista a hring ta lem tina a nih. Rom bung 6 chang 6-a, hieng hi ei hriet, suol taksa chu sukboa a um theina dingin ei mihriem hlui chu a kuoma hemdein a um ta a. Suol suoka ei um zing ta nawna dingin a chi ngam, ei mihriem hlui chu a kuoma hemdein a um ve ta. Suol pu taksa sukborala a um theina dingin. Luka ziek bung 4 chang 18-a Isu thuhril hi a mawi ka ti a. Riengvaihai kuoma chanchin ṭha hril dinga hriek a mi nal leiin, ama chun lungril nahai sukdam ding le salhai kuoma suokna thu dam, mitdelhai kuoma mitvar nei nawkna thu hril ding dam, suknawmna tuortuhai insuoktirna ding dam, Isu Krista chu a hung a, Mihriemhai chau hi mi hung tlan suok a tum nawh. Hi ei chengna khawvel chawp hin a hung inchawk ta a. Kraws-a zangphara a thina khan, a kut changtieng a tuorna khan i kut changtieng an tlan a, a kut voitieng a tuorna khan i voitieng an tlan a, a lu inthawka ke ler chen a taksa tuorna popo khan i lu inthawka i ke sip chen an tlan a, min tlan tina kha a lo nih. Tan in chu hawngin a lo um ta, tan ina umhai insuoktirna dingin Lal Isu a hung a. Chu tan ina umhai a ti chu nang le kei hi ei ni a. Suol, Evi le Adamahai leia ei thaw lei khawm ni lova, inthawka suol ei lo nina inthawkin, hi khawvel zel zaua hin ei intang a. Ei dan zawmnain a mi sandam thei nawh. Ei thilthaw ṭhatin a mi sandam thei nawh. Ei dumhawm nawhaiin, ei vawksa fak nawhaiin a mi sandam thei nawh. Amiruokchu chuong popohaiin a mi sandam thei naw laiin, Isu Kristan kraws-a thina rapthlak a mi tuor pek a, thlan in thim chu a hne ta a, chatuona hringsawng dingin a hung tho nawk ta a. Chu zara chun ei ta dingin tan in kawtkhar hi hawng a lo ni ta. Ring nuom le ring ngam taphawthai chu khak anga suok el ding kha a ni ta. Ring ding hin ṭhang lak rak hi a lo ṭul nawh. Awi el hi a lo nih. Rom bung 8 chang 2-a iengtin am a lo hril? Krista Isu hringna thlarau dan chun, suolna le thina dan inthawkin a mi sansuok ta si a. Amiruokchu hi suok insuo ei nina hi hre lovin mi tam tak vawisun hin ei la'n rum a. Suolin a mi hliem a, a mi la bawi a. Ei la suok thei naw a nih, a san chu tan in hawng a nih ti ei hriet nawh. A sut ta, suol hrui mi khittu kha inpakna hlain a lo hril ang khan, suol hrui mi khittu, suol khaidiet chu Krista thina le a thonawkna hin a suktan ta a. Chuleiin tu hi chun zalen ei ni ta ti hi cross hmutuhai chun an lo khek suokpui ta. Sam ziektu chun hi tlangna hi lo hre thiemin hieng hin a lo hril. Changkamtu changa vate a suok angin ei hringna hi a suok ta a, a chang chu a se ta a, eini hi ei suok ta hlau a nih. Changkamtuhai changa inthawka vate an tal suok ang char hin, suol hrui mi khuoptu po po chu Kristan cross-a a min thin chat pek ta a. Tu hin chu zalen ei ni ta. Nisienlakhawm Zion chun, Lalpa chun a mi maksan a, ka Lalpan a mi theinghil ta, a ti a. Nuhmeiin a nau nene lai a theinghil theiin a rila ra naupasal chu a lunginsiet naw ding am a ni? Thei e, a theinghil khawm a ni el thei a. Nisienlakhawm kei chun theinghil naw ning che. Isai bung 49 chang 14, 15. En ta, ka kutparin ka ziek che hi a va mawi de. Evi le Adama thla suola tlu ta po pohai khan, Pathienin mi dit ta naw ni a, kei chu ka suol em el. Pathienin ka ṭawngṭaina hi mi dawn ta naw ning a ti, ka ṭawngṭaina a ṭawl em el. Ei ti hlak maw? Pathien hin a mi theinghil ta ning a ti, ei lo ti hlak a nih. Nuhmeiin a nau pawm lai, nene ne lai a theinghil thei am? Nuhmei chun a lo theinghil chang khawm a um el thei. Nisienlakhawm kei chun ka theinghil naw che. En ta, ka kutpara hin, hai hin ka ziek che a nih hi. Pathien hin a mi theinghil ngai naw. Pathien chu hmangaitu a nih ti hi Kalvari hin a puong chieng taluo a. Suol ema kei chu sandam tlak ni nawng ka tih ei ti hin Pathien ei sukmuolpho a nih. Le ka hril ang khan suokhai chu in hmu a hi. Tin laiin sal an nei hlak ei ti kha. Cairo khawpuia chun pa pakhat chu a va leng suok a. Sal an lo inlilam mawl mawl chu a va hmu ta a. Sal chun a puhai thu an awi naw thei naw a. Awi naw pum khawma an thaw ngei ngei a ngai a. Pa pakhat chu a va leng suok a. Khang anga sal an lo inhlan mawl mawl el. Pheikhawk zawr ang ela an lo zawr mawl mawl a hang hmu khan a lunginsiet ta em em a nih. Saw pa saw ka naupa dingin kan chawk ding a nih a ti ta a. A pu kuoma chun a van dawn ta a, a man chu a lo tam khawp el. Chun an chawk ta a nih. Ka nau dingin kan chawk ding. Hieng ang reng renga mihriem hung pieng ve ta sala insawr hi chu a lunginsiet em em a. Chu sal chun a puin a hang inchawk hnung chun man an inpek lai a hang hmu chun, Sawpa sawn sala min chawk nawk ding maw? A sin thaw chuong ta nawng ka ti, ka nghawk ta, thi ka nuom, sal ni ka nghawk ta, tiin a lo hrang a. Nisienlakhawm a pu chun a ṭhuoi ta a, ama ina chun. In inhawi taka chun a hang ṭhuoi lut ta a. Bathroom-a chun an silfai tir a. Zakuo thar le suit thar hai a hang inbel tir ta a. Pheikhawk thar hai le perfume rim inhnik hai le in inhawi tak sunga chun bu a hang fak tir ta a. Bu khawm fa ngai lo ti taka inhnik takin a fak mawl mawl el. Chuong lai tak chun a pu hi chun hieng ang hin a hril ta a. Tlangval, nakie khan, "Sin ka thaw chuong naw ding, suok ni ka pei ta naw," tiin i mi hrang khum a. Mi hrang khum bawr bawr kha ka hriet, nisienlakhawm ka hriet thiem che. Suok dinga inchaw dinga i mi sawn lei ni ti ka hriet. Nisienlakhawm suok dingin kei chun kan chawk naw che. Suok i ni hi ka lunginsiet taluo che a. Nau dingin kan chawk che a nih, en ta, ka inhai hi i ro dingin ka pek ding che a nih, i rohluo ding a nih. Hieng ang grape huon po po hi hang en ta, i ta vawng a nih. Hieng ang apple huon po po hang en ta, i ta vawng ding a nih. Hieng po po hai hi i rohluo dingin, i ro dingin ka pek ding che a nih. Nau dingin kan chawk che a nih hang ti ta el a. A bu fak lai chu a chawl ta a. A bienga chun mitthli chu hung sur ta a. Ṭap pumin a pu hmaa chun a va kun ta a. "Ka pu, mi ngaidam rawh. Ka hriet naw lei a nih. Suok ding bawka mi chaw dinga ka sawn che a. Hieng ang in le lo ro ṭha po po ka ta dinga i ruot a nih ti ka lo hriet naw leiin," tiin a ṭap ta a. "Ka dam sungin i rawngbawl ka ta. I nuom taphawt hril rawh, thaw pei ka tih," tiin an hlan ta lem a nih. Unau dittakhai, suok ni lo dingin Krista chun a min suok tir a. Chuongchun ngir nghet unla, suok ring kawla chun intang nawk ta naw ro. A mi ti a va ropui de. Pathien Thlarau Thienghlim a mi pek khan ei lungrila Pathien hmangaina chu a mi bur lut pek ta a. Chu suok khawm chun a pu hmangai letna chu a lo nei ve ta a. Naupa tak ro hluotu ding a nih ti an hriet tak leiin suok nina anga sinthaw ta lovin a pu ta dingin lawm taka thaw dinga an pek ang khan, hi Thlarau Thienghlimin ei lungrila Krista mi hmangaina le cross thu a min hriet thiem tir ta char hin, ei lungril sunga Krista hmangaina chu hung pieng suok nghal a. Chu Pathien ei hmangaina chu iem lo ning a ta? Hmangaina nei naw chun Pathien a hriet naw, Pathien chu hmangaina a nih a ti a. Johana bung 14 chang 15, "Nangnin in mi hmangai chun ka thupekhai zawmin," Pathien ei hmangaina chu hi hi a nih, a thupekhai ei zawm hi. A thupekhai chu a khir si naw a. Hi sandamna a thlawn ela ei lo dawng, ei thaw pakhat khawm ṭhang lova thiemin changtir, van khu Jerusalem thar po po khi ei ro dingin a thlawnin Lalpan a mi lo pek hrietna hring hi taka hung pieng ti ei hriet ta chun, Pathien thaw hi mihaiin harsa an ti ta naw a, inhawi an ti ta lem hlak a nih. Chuleiin chun a nih, vawizanin hi hmangaina hmanga Lalpan nang le kei a mi kona hi. Nangnihai ieng leiin am ka thu zawm si loa, "Lalpa, Lalpa," i mi ti hlak? Peter le tirkohai chun, "Mihriem thu nekin Pathien thu kan zawm lem ding a nih," an ti. Aw le, a tawpna dingin hi thu tina mi suktawp lawk ka tih. Hi nu hi ama indik tak chu a ni naw a, nisienlakhawm entirnan hang hril ka ta. Vawi khat chu phone call a hung a. "Pastor Bikson a ni am?" tiin a hung a. "Aw ni e, iem an ta le?" "Lunginsiet takin hospital a hung thei am? Kan patient pakhatin insukhlum a tum a, kan dang zo naw," ti thu a hung tlung a. "E, chu chu kan sin ta kan nawm, iem hman naw um a ta?" tiin ka tlan thla ta nghal a. Nuhmei tlei rawl pakhat chu lo ṭap fat fat a. "Hung naw ro, nang khawm ka dit naw che," a mi lo ti a. "A nunghak, iem a na, iem i chanchin?" tiin kan dawn a. Pindana chun kan inkal khum ta a, counselling pek a ngai ti ka hriet a. "Insukhlum chu lo inhmaw naw rawh. Darkar hni a mani bek hun mi pe lang. I nuom a le chu zo chun insukhlum ding a nih," ka ti a. Chuongchun ka laptop chu ka hang hawng a. Zan tina ka thupuong suok, Krista le Satan kara inbeina hung um tung dan le misuolhai a mi hung zawng suok dan chanchin chu hi nu hi ka hril ta a. Chun ama chun, "Ka pu, thi ka nuom, iengkhawm ka ngaithlak pei nawh. Thi ka nuom, thi ka nuom, ka hring pei ta naw, khawvel hi rinum ka ti taluo," a ti a. A mi rau a, "To rawh, lo ngaithla pei rawh," ka ti pei a. "Iem a na, thi i nuomna san?" "Ka suol taluo, ka suol taluo, dam tlak khawm ka ni nawh," a tih. "Suol i hril thei po po mi hang hril ta ka pu, ka thaw naw ram sam khawm hre naw ning i tih," a mi ti a nih. "Kum iengzam i ni a?" "Kum 17. Ka chin te an takin inrui thei thil le, nunghak, nuhmei mi patna le, tuhin HIV ka ni ta a. Positive sakhi el ka ni nawh. Sawt naw te ka thi tho tho ding. Chuleiin thi ka nuom a nih," a tih. Hi tuta ka hung hril mek hi a phalna a hril ka nih. A phalna ngeia hril ka nih. Aw le, chuongchun Pathien thu chu ka hang hril ta a. Chuong po po hai suol, mi suol hai ta ding chun Isu a hung a ni nawm. Chuong ei suol po po hur hmangna chu a um a ni nawm. Ti hai chu ka hang hril a, a tawi zawngin darkar hni kan hril a nih. Ka hril dan ang po po ka hril chun darkar hni bawk ka hmang nawk ding a na. Chuleiin chun khang ang khan ka tawi el ka ta. A tawpa chun hi nunghak nu hin, "Ka pu, kei ang mi suol hi Pathien chun mi la ngaidam ve thei a ti maw?" a ti a. "Thei e." "A, kei chu dam tlak khawm ka ni nawh," tiin a hril a, "To rawh. Thi tlak i ni naw lem. Tuta thi el ieng leiin am i tum, thi tlak i la ni reng reng nawh. I thi el chun sandamna thu hre thiem loin i thi ding a na. Chuleiin thi tlak i la ni nawh." Pathienin mi suol hai a mi hmangai zie ti hai dam ka hang hril tung pei a. A lungrila Pathienin sin a hung thaw a. A bienga chun mitthli tla ta a. "Ka pu, kei ang hi hieng ang el hin mi ngaidam a ta maw?" Ngaidam e, hringna lampui chu hawngin a um ta a, a ring hai phawt ta ding a nih. I ring chun Pathien ropuizie hmung i tih. I ring chun ngaidam ni nghal i tih. Ngaidamna hi lampui hawng sa diem ta a lo ni a, hawng fawm ding a ni nawh a. Ngaidamna um sa hi i hung dawngsawng ding a ni lem. Kei ang mi suol mi hmangai thei hi um a ti maw, tiin a va mak de, chuong ang Pathien hmel hmu chu ka va chak de, a ti a. Hring ṭhin kan pahni chun kan ṭawngṭai ta a, ama khawm chu kan ṭawngṭai tir ta a. Suol ngaidamna kha khang el khan a lo dawng el a nih ti an hriet ta a. Tuhin thi ta inla sandam ka ni ding a nih ti a hang hriet thar ta chu kan lawm ta lua, kan khek ta a, a hang hril zo chun, ka pu, AIDS vei nawng ka tih ti ka va ṭi de, a hung ti ta a. AIDS kha lo invoi naw inla chu hieng ang ka lawmna le hlimna hi ka hmu naw ding a na, a ti a. Iengtin am ni pei a ta, iengtin am um pei ka ta, a ti a. Khang khan Krista chu i ta dingin a thi ta, chutaka chun um zing rawh. Setanin mi suolin i sandam tlak i ni nawh a ti khawmin Krista ka khik hmu rawh. Phurtu kha, hi Krista phena hin Setanin i suol a hmu zo ta naw ding a nih. Krista i chel tlat chun ka ti a. Iengtin am ni pei ta a ti a. I zungbun hai kha hlip i ta, i mit nal dum hem hum hai kha an hun tawk charin nal i ta. I ṭhi awr cheng chung hai kha de hawn i ta, Isu Krista hmingin baptisma chang i ta, chu po chu hun ka tip ta a. A na be hai chu kei tlak mul mul a, ngun hai hang hlip a, kut sebi hai hang hlip a, ka dawkana chun a hung sie ta nghal a. Ro ro, a man a tam awm si a, zawr rawh, pocket money a, di ti ti ka ti a. Hieng ang Pathien theida zawng thil hai hi ka dit ta nawh. A zin kekawr mansa intar taka inthokin, dumzuol hai, kuva le thil dang hai a hung kei dawk ta a. Kha ni inthok khan a sim ta a. Nun thar a lo nei ta, iem nun thar nei tirtu chu, mi suol dum tak a varna chu, Kalvari thisen hlu a nih, hallelujah. Isu Krista tlanna thisen zar hin vawisun ngei khawm hin a ring nuom le ring ngam taphawt hai ta dingin, ngai ta, Kalvari tlang cross chunga mi tin ta dingin hringna tui a lung, a ring taphawt chu hring an tih, ring la hring i tih a mi ti a. Nunna lampui chu hawngin a um ta a, Eden tlan kawtkhar inthim chu hawngin a um ta a. Hringna thing chu a thlawna fak thei dingin kan kuoma a hung inphun hnai ta a. Chu hringna thing chu ama Isu hi a lo nih. Vawisun hin unau dit tak hai, Setana saltang ei ni ta naw a. Khawvel pumin Krista ta a lo ni nawk ta a. Hi khawvel hi ei Lalpa Isu Krista ram a lo ni nawk ta. Lalpa chu inpakin um raw se. Iengtik ni amani chun hung siem thar nawk a ta. Setanin pakhat khawm chanvo a nei naw ding. Sunga cheng nang le kei reng hin Isu'n a thisenin a min chawk ta. Chuleiin chun hi ringna hin ei ngir ngam a ni chun unau dit tak hai, a hranpa piengtharna a um ta nawh. Tu hi thutak i lo pawm chu i ta dingin piengtharna a nih. A hranpa emotional feeling va zawng rak rak kha a ni nawh. Hi Krista zara Pathienin lunginsietna kawt a mi hawng pek a. Bawiin suok ei lo ni ta a, sal ei ni ta naw a, vanram popo hi ei chan dingin Lalpan a mi lo pek ta a. Chu chu a thlawnin a renga ei chanvo a lo nih. Ei thaw ṭhat pakhat khawm a ṭhang nawh. Chu chu ei hriet thiemna inthawk chun ama ei hmangai let vena chu a thupek zawmna a lo par suok el a nih. Chuleiin chun a chawlni hai khawm chu hlim takin ei lo inser ve thei ta a. Chuleiin chun suol hai khawm chu ei lo bansan ve thei ta a. Thil ṭha naw reng reng chu ei lo thaw nuom ta naw a. Min hmangaitu rawngbawl chu ei hlimna tak a lo ni ta a. Hi hi a nih chanchin ṭha chu. Chuleiin chun vawizan hin i suol popo a tleng fai zo ta. Sandamna hmun i tlung thei ta. Isun lampui a mi hawng pek ta. Ring la hring i tih. Pathienin a thu ei renga chana mal mi sawm pek raw se. Amen.